Y sabe la maya mejor que yo, porque como le maaya le nojoch máak. Bix a beel? ¿Ah? Bix a k'aaba' teech? Bix a k'aaba', nojoch máak? Pedro Carrillo. Tu'ux a kaajal teech? Ah, sí. Tene' in kaajal San Lázaro. Teech a kaajal San Lázaro. Bueno, ma'alob. Ah, ok. Dinos algo en maya, algo que anime a esta gente que empiecen a hablar más maya, y que con el tiempo podamos bailar hasta en maya, poco de maya. Tene' kin ts'áaik tarde tuláakal le máako'ob yaan waye'. Tene' in k'áat tuláakal beliceño u yojéel le maayao', tumen le maayao', mina'an le maaya bejla'e' tin kaajal Belice. Pero ka'achi' de 1950 sí yaan maaya waye', tuláakal le kaajal Corozal, Orange Walk. Yaan maaya, u yojel maaya, teen yéetel in taata kin tsikbal maaya, porque tuláakal in generación taalo'on México, Yucatán. Y leti'ob, tuláakal leti'ob maaya, u yojel tuláakal. Pero bejla'e' mix máak u k'áat ka'ans le wa u yojel le maayao'. Mix máak. Teen yéetel in esposa Petrona Carrillo. Leti' síij ti' Yo Creek. Teen yéetel in esposa yaan teen 58 años ts'o'ok u beel yéetel leti'. 58 años. Bejla'e' jujuntúul yaan bey año, 2 años, 3 años, mix 10 años mina'an beora. Por ba'axi', porque de tuláakal le máako'ob bejla'e' ka bin Belice, ka bin Belice, ka bin Cayo, ka bin Stann Creek, ka bin Corozal, ka wilik mucho le wíiniko', como y le wíiniko'ob ma' waye', taal México, Guatemala, Honduras, tuláakal le máako'ob, bejla'e' sí yaan tu'ux ka wilik yéetel a wich. Y cuando ya a wil yéetel a wich, yaan a kaláant a wich, porque le ba'alo' jach ma'alob. A wojel, papá, tuláakal le fiesta beora, el año 50, el año 40, tak beora, tak beora, tuláakal le mayero' jujuntúul yaan u yojel le maaya. Jujuntúul. Pero bejla'e'. Muy bien, démosle un aplauso a don